Kusei number 4, sambat 1 ñam 16. Kain gɨt Abel. Tɨmbi Adamdɨ tamɨn Eve gɨt kuñgulɨmbi gwañgwa mɨnjɨp tɨmbi nɨñañ apmumbi ñɨndɨñ eñguk, “Molomdɨ nep tɨmbɨ londaumbi gwañgwa no kasɨlelet.” Wɨndɨñ eñɨpi endok koi Kain kɨtɨñguk. Tɨmbi siñgi kandañ Kaindok kwayañ Abel apñuk. Dat kwaya tɨpet walɨ bendɨ wopum dambi Abellɨ sipsip kandɨkñe kena tɨlɨñguk. Tɨmbi Kaindɨ nanañ kena tɨlɨñguk. Tɨmbi nain nolak Kaindɨ enlok nanañ kenalok bien dɨwɨn epmbi Molomda tapma tɨndɨlok mep bɨñguk. Gan Abel endɨla enlok meme sipsip warinim sipsip nɨñañ telak dama indañgɨlɨñ dɨwɨn yandɨpmbi wolok gaum galkñat sɨnɨk wɨn Molomdok mep bɨñguk. Tɨmbi Molomdɨ Abel wakɨt endok tapmanla ka-nandum kɨndem dañguk. Gan Kain wakɨt endok tapmanla nandum nɨm kɨndem dañguk. Wɨndɨñda tɨmbi Kaindɨ gɨnañ komba dumbi timan dai paikuk. Tɨmbi Molomdɨ Kainda nɨñguk, “Nɨtek tɨmbi dɨkok gɨnañgalɨ komba dɨlak ba timañga daut paitak? Dɨk ip nandɨlañ wɨn tɨkap dɨk nepek dɨndɨm tɨlañda gep tɨke-lolet. Gan tɨkap dɨk dɨndɨm nɨm tɨlañda yomdɨ gaut sañan wandin dɨkok ñasɨñgan gamandɨ ipi gwɨlɨ puñdok nandɨ-gal talak. Gan dɨk gɨñgɨnen gan en wɨlɨ pun.” Tɨmbi Kaindɨ kwayañ Abella nɨñguk, “Bumbi kandañnan ñande.” Eumbi kena gɨnañ ña tom papi Kaindɨ kwayañ Abel dɨpmom bɨmbi wɨlɨ kɨmguk. Tɨmbi siñgi kandañ Molomdɨ Kainda ñɨndɨñ nɨ-nandɨñguk, “Kwayañga Abel endek?” Eumbi nɨñguk, “Nak nɨm nandɨlet e. Nak kwayanalok kandɨkñe ama nɨm yañ.” Wɨndɨñ eumbi Molomdɨ nɨñguk, “Dɨk nek tɨñguñ? Kwayañgalok wekai kwelan lamukuk walɨ tambonla kɨtɨ-namlak. Wɨndɨñda tɨmbi dɨk yalalok kapmainan kulañ. Wɨn dɨkok kɨkala kwayañgalok wekai tɨmbɨ lamɨp kwelan pumbi kwet wekat wɨn kasɨlem kɨmoi tɨreñguk. Walɨ dɨk siñgi wɨkamumbi dɨkok kenañgalok bien nombo nɨm indañgamumbi dɨk ika kweka nɨmnat kwet kutele tɨmbekañ.” Tɨmbi Kaindɨ Molomda ñɨndɨñ nɨñguk, “Akai, dɨk tambon ombɨ-namlañ walɨ nak napma kleumbi nak bembetok tuop nɨm. Wɨn man ñɨn dɨk nanañ kena ba dɨkok daukanan nanin nep kle-kolumbi itna kwetna nɨmnat kwet kutawa got ba tɨmbetat. Tɨmbi nimbek no nambɨ indaukak endɨ nɨlɨ kɨmbetat.” Tɨmbi Molomdɨ Kainda nɨñguk, “Wɨndɨñ nɨm. Gwɨlɨ kɨmbekañ endɨ nain 7 wolok tuop tambon ombɨ-tɨkeukak.” Wɨndɨñ eñɨpi ama nolɨ Kain nɨm wɨlɨ kɨmnelɨñdok Molomdɨ endok gwɨlaplon kɨmsip no tɨñmɨñguk. Tɨmbi Kaindɨ Molomdok dainan nanin pɨm ñambi kwet nolok kuñguk. Kwet wolok koi Not, wɨn kwet kutawa. Tɨmbi walɨ Eden gwatnam wolok maim lambɨ-lambɨnan kandañ patak.